МукьцӀалла шин ХӀабибнал камилну тамам хьукун, махлукьат ляхъан бунал идавсшиву дуллури. Лафзру жавгьар кунмасса, мяъна хъинну нахӀусса Кьуран лавсун, Жабраил муначӀан занан ивкӀри. Чапуртал нигьачӀисса гьайбат идавсил дия. Инсантал хӀайран шайсса муъжизатру гьарзая. Муъжизат жун къагьарив ттуруллул ххют дуваву, мунал карамат гьари чурххал ххют къадикӀаву. Гъазаватирттай дирсса асхӀабтурал щавурду му ХӀабибнал ках дуну цинирагу хъин дури. ХӀабибнан хӀадур дурсса Жабирдул чансса дукра АхӀмадлул ка дирукун азаруннан гьа хьури. Цал хӀачӀан къагьа хьунсса, кьияматсса буцӀинсса щин, му ХӀабибнал ка щукун аьрал щинал буччури. Давуд ва Сулайманнул, алайгьиссалам, ханшиву хъуннанугу, валлагьи, му ХӀабибнал гьайбат зияданссари. Зурул архну унува душмантал нигьал байва, циксса ми бухьурчагу, хъинну нигьабусайва. Якьублул арс Юсуфлун ххуйшиву дуллунугу, биллагьи, му ХӀабибнал ххуйшиву ххишалая. Бургъи-зурул нурнияр ХӀабибнал нур гьарзая. Нурдания лявхъусса малаиктан нач шайва. Амма гьайбат, жалалат ХӀабибнал цӀакь хьуну, инсантурал яруннин щалла жамал къаккавккри. Машрикь-магърибуллаву Зулкьарнайн хан хьунугу, таллагьи, му ХӀабибнал ханшиву ялттусия. Аллагь акъасса гьарзат цанна аьралну хьусса ХӀабибнал даражалийн цукӀуй хан къаивссари. ПасихӀсса аьрабитал аьйиб бан нигьабувсса, аьжаивсса хӀикматру, мяънарду баян бувсса. Буклай даим хьуссаксса мазрай нахӀу лачӀайсса, дуниял, ахиратрал хавардай гъалгъатӀисса. МухӀаммад ивчӀарчагу абадлий личӀантӀисса, Кьурандалун лавхьхьусса муъжизат щин дуллури? Буклай даим хьуманал бакӀрай таж бишинтӀисса. Ца хӀарпирал чиригу ацӀунний лахъан байсса. Кьуран букла икӀисса оьрчӀ нитти-буттан личӀарча, алжаннул ххира халат Заннал миннан дулайсса. Дужжагьирал цӀарал хьхьичӀ пардав хьуну дацӀайсса, сиратӀирал ламулий нур хьуну занантӀисса, хъинну цӀансса гьаттаву чирахъну лякъинтӀисса, чара бухлавгсса чӀумал инсан ххассал антӀисса, къашайманан дарувну, бунагьирттан дарманну, умматиран сайгъатну ХӀабибнал махъ кьабивтсса. Цала ххира ХӀабибнайн салат дутира куну, Халикьнал амру буну, аят ливккун бунутӀий. Му амру тӀайла буван, Заннайн мютӀину бикӀан, хъинну салат дутира БатӀхӀайрал саййиднайн. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Жул Заллуй, цӀими биша даим саламатугу, халкьуннаяр ххирама вила ХӀабиб МухӀаммад. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Амин дува, я Аллагь. اللهم صل